Bonjour à tous. Dan enn video presedan, nou finn gagn lokazion reflesi enn tipe ki manier nou invite, antan ki pep Paskal, ki viv le mister Paskal, ki manier nou invite pou viv nou mister Paskal, setadir nou Vandredi Sin, nou Samdi Sin e nou Dimans de la Rezireksion, dan tou le zour nou lavi, e spesialman dan le kontex di Covid-19, de sa pandemi ki nou pe fer fas la, ki sans le mister di Vandredi Sin, di Samdi Sin, de la Rezireksion, Dimans de la Rezireksion pran pou nou. E dan nou video presedan, nou finn antam enn refleksion sur le Zedi Sin. E aster nou kontign nou refleksion e nou get enn kou de kel manier nou apele a viv nou Vandredi Sin. Ki sa signifie pou nou sa dan nou lavi de tou le zour, e sirtou dan le kontex ki nou pe viv azordi, touzour dan le kontex di Covid-19. Si nou enn pep paskal, setadir ki nou pa viv sinpleman le selebrasion paskal enn fwa par an, nou koumans avek Dimans de Ramo epi nou fini avek Dimans de la Rezireksion, Dimans de Pak. Me tou le zour dan nou lavi, nou fer lexperyans nou Zedi Sin, nou Vandredi Sin, nou Samdi Sin, epi nou Dimans de la Rezireksion. Nou fini koz lor Zedi Sin, e aster anou koz lor ki manier nou viv nou Vandredi Sin dan sak zour nou lavi. Ki manier nou viv sa? Pandan Karem, enn de laktivite ki tou bann kretien, bann katolik, nou kontan fer, se semin de krwa. E dan enn parwas, ti ena enn boug ki ti pe fer so semin de krwa. Alor, le pret, le kire de la parwas, ti pe obzerv li. E pe gete, pe dir koumsa, "Me Patrik deor laba pe fer so semin de krwa, me enn zafer, kouma dir, bizar la." Li obzerve, epi letan Patrik fini, li apel Patrik. Li dir, "Patrik, ki to ti pe fer la?" Patrik dir, "Be, mon per, Karem, mo pe fer mo semin de krwa." "Patrik, mo pans pa to ti pe fer semin de krwa." "Kifer ou dir sa, mon per?" "Parski to ti pe fer li alanver, to'nn koumans 14 stasion e to finn fini par premie stasion." "Ayo, mon per, aster la ou pe dir mwa sa? Aster mo, kouma dir, mo pe pans enn zafer. Mo osi, letan mo ti pe fer stasion la, mo ti trouv enn zafer bizar. Parski mo koumanse, Zezi bien fay. E pli mo ale, pli mo ale, mo trouv li pe refer, mo trouv li vinn grint ankor." Alor, Vandredi Sin, nou kone ki li ete sa. Vandredi Sin, se Zezi ki resevwar so lakrwa. Se Zezi ki ti ena so kondision divinn, ti bien lao, akote so Papa, dan so laglwar, dan lesiel. Me kouma Sin Pol dir, li finn pran lakondision desklav par obeisans. Li finn aksepte desann pou li mor, e li mor lor enn lakrwa, par obeisans. Ebien, nou kone nou meditasion lor profet Izai, le serviter soufran. Nou kone exakteman bann Levanzil dir nou, bann Lepit dir nou, Sin Zan dir nou, ki manier Zezi finn aksepte so lakrwa, finn mor pou nou, parski li ena enn gran lamour pou nou. Dan lesans ki, letan, apre so kondanasion, letan li resevwar so lakrwa, li aksepte li san okenn obzeksion, parski li konn so mision. Li kone li bizin pran sa semin la, ziska Kalver, ziska lamor, pou li kapav akonpli fidelman e parfetman lamision ki so Papa finn donn li. E nou kone osi ki so lakrwa, li pran lakrwa de soufrans la. Parski nou kone lor sa lakrwa la, non selman li ape sarye li sa pwa dibwa la lor so ledo, li pou tonbe, li pou releve, li pou gagn kout fwet, dimoun pou mok li. Nou kone ki sa lakrwa ki li pou sarye, li pou al kouloute lor la, hein? E li pou mor, li pou transperse, li pou kouloute lor la, li pou transperse. Me nou kone ki la, dan sa moman la, parey kouma le profet Izai dir, hein, se ki so soufrans finn fer defigire, nou pa rekonet li. E nou finn pran, kouma dir, finn rezete par Die. Ala lakrwa de Zezi. Ala so Vandredi Sin, so pasion, so lagoni, so lamor. Nou osi, nou fer nou Vandredi Sin, dan lesans ki nou konn nou lakrwa. Nou lakrwa la, li kapav enn maladi ki nou pe fer fas. Li kapav enn dey ki nou pe fer fas. Li kapav enn pert danplwa ki nou pe fer fas. Li kapav enn zanfan, enn nou zanfan, enn nou pros ki malad. Li, sa bann difikilte ki nou pe sarye la. Parfwa, kan bann dimoun vinn koz ar nou, zot rakont zot soufrans, zot problem, zot traka, e kan nou poz zot lakestion, me ki manier zot fer pou kontign sirviv koumsa? Zot dir, "Ah, mon per, samem mo lakrwa sa. Samem mo lakrwa." Donk, zot konn, nou konn, kan, kouma dir, nou dir, "Samem mo lakrwa sa," savedir nou konn nou Vandredi Sin. E nou pe viv li plennman dan nou lavi de toulezour. Nou konn li. E la, dan sa kontex ki nou pe viv azordi, dan Moris, avek lakriz ki nou pe fer fas akoz Covid-19. Nou konn nou lakrwa, nou pe viv nou Vandredi Sin sak zour. E nou konkretman, dan sa kontex ki nou pe viv la, spesialman avek sa lanpriz ki Covid-19 finn ena lor nou pei, lor dimoun dan nou pei, lor noumem personelman, la, nou pe viv de manier konkret nou Vandredi Sin. Setadir, nou konn nou lakrwa. Nou lakrwa, se le konfinnman, se le kouvrefe, se lefet ki nou pa kapav sorti e ena enn lavi sosial kouma nou abitie ena avan. Se lefet ki nou pe fer fas bann kriz alimanter. Nou rant dan sipermarse, kan nou gagn lokazion pou rantre, ena enn mank de prodwi de baz ki nou bizin pou nou servi toulezour. E lefet ki nou an konfinnman, nou koumans santi nou agase. Bann dimoun ki tousel, bann selibater, bann vie dimoun, sa solitid dan lekel zot pe viv la, sa se lakrwa, sa se zot Vandredi Sin. Hein? Bann dimoun ki kontamine, bann fami ki pros avek bann dimoun ki kontamine, ki bizin met dan karantenn, bann personel swagnan, bann medsin, bann profesionel lasante, bann polisie, tou sa bann dimoun ki bizin, kouma dir, expoz zot lavi sak zour pou konbat, pou ed konbat sa viris la. Zot Vandredi Sin, zot konn li, zot lakrwa, zot pe sarye li. Alor nou konn li. Donk, Covid-19 fer nou viv, dan enn sans, enn Vandredi Sin boukou pli spesial, parski la, nou kone avek ki lakrwa nou pe bizin debat. Me nou Vandredi Sin osi fer nou get enn lot laspe de lakrwa. E kan nou get Zezi sarye so lakrwa, nou trouv lasoufrans, wi. Nou trouv le serviter soufran, wi. Nou trouv nou prop pese, nou prop detres, nou prop soufrans lor so lakrwa ki pe sarye, wi. Me nou trouv enn lot zafer osi. Nou trouv lamour. Lakrwa ena de dimansion. Enn dimansion vertikal, enn dimansion orizontal. Dimansion vertikal la, se nou relasion avek Bondie. E nou konn bien ki Zezi, kan li pe sarye sa lakrwa la, sa relasion, sa kominion ki ena avek so Papa, ki ena avek Bondie la, li extraordiner, li indeskriptib sa. Se sa kominion la, se sa lamour, se sa lien damour ki existe ant zot la, ki fer ki Zezi finn akonplir so mision, kapav akonplir so mision ziska bou. Akoz sa gran lamour ki ena pou so Papa la, akoz sa ki fer li obeir pou desann, pou pran lakrwa, pou marse. Me lakrwa ena osi enn lot dimansion orizontal. Donk, relasion Papa, Piti, relasion Zezi avek so Papa, relasion de lom a Die, sa se sa relasion vertikal, sa dimansion vertikal de sa lakrwa ki pe sarye la. Me ena osi sa dimansion orizontal. Nou kone, si kouma dir, enn lakrwa ena zis enn sel dimansion, ena zis sa dimansion vertikal la, li nepli enn lakrwa, li enn poto. Me fode ena sa dimansion orizontal la osi pou li kapav kole ansam vinn enn lakrwa. Parski si, kouma dir, nou ena zis mintnan sa relasion vertikal, orizontal la, lerla li nepli enn lakrwa, li enn treng ki pe anpandan. E sa relasion orizontal la, se kwa? Se Zezi ki ouver so lame pou anbras nou, pou pran nou. Par amour pou nou, li pe donn so lavi. Napena pli gran lamour ki kan nou donn nou lavi pou selwi ou sel ki nou kontan. E Zezi kontan nou, so Papa kontan nou. E se pou sela ki li ouver so lebra, li aksepte sa lakrwa la pou li kapav montre a kel pwin li kontan nou ziska donn so lavi pou nou, pou nou, nou kapav gagn lavi. Li perdi so lavi pou nou kapav gagn lavi. Donk, Vandredi Sin, se lakrwa de soufrans, me se osi, se le gran akt damour, se lakrwa de lamour. Donk, kan dimoun dir nou koumsa, "Ayo, mo per, sa se mo lakrwa, sa." Kan nou koz konfinnman, kan nou koz agasman, kan nou koz laper, lakrint, kan nou koz distans sosial, kan nou koz sa, kouma dir, sa difikilte, sa sitiasion anbarasan, difikilte dan lakel le konfinnman, le kouvrefe, le Covid-19 pe met nou azordi, nou trouv li di kote negatif, nou trouv li soufrans, nou trouv li lapenn, nou trouv li detres. Me le Vandredi Sin osi, se lakrwa de lamour. Lamour, hein? E ki manier nou, nou invite osi a viv sa dan le kontex konkre di Covid-19, di konfinnman? Ki manier nou invite a fer le mem semin de krwa dan enn sans ki Zezi finn fer? Alor, ena nou kote vertikal ki nou bizin mintenir, nou relasion avek Bondie. E se for, ankor pli for, set fwa si, parski nou pa pe gagn lokazion selebre parey kouma nou abitie selebre libreman dan bann parwas, nou bann litirzi, sirtou bann litirzi paskal, nou rat tousala avek lakominote, avek laparwas. Me la, nou oblize montre nou latasman a Die d'une manière très personnelle, mais quand même en communion avec toute l'Église, avec l'Église universelle, l'Église catholique, l'Église du monde entier, à travers le média, hein, à travers les médias, à travers la télévision, à travers WhatsApp, à travers tou bann mwayin mediatik ki nou kapav gagne, hein. Donk, nou mintenir nou relasion avek Die dan se sans-la. E nou priye, nou priye sirtou pou enn rezolision a set sitiasion. Donk, nou mintenir nou relasion vertikal avek Bondie. Nou relasion vertikal, nou relasion damour avek Bondie. Me nou invite osi pou, kouma dir, viv nou lakrwa plennman, viv nou Vandredi Sin plennman, a ouvrir nou lebra pou viv nou relasion orizontal avek nou prosin. Nou koumans dabor par nou fami, le konfinnman. Le konfinnman, li vinn enn lokazion pou nou, enn fwa mo ti dir dan enn bann video presedan, ki se enn okazion an or ki Bondie pe donn nou kom enn kado pou refer konesans avek nou fami. Nou ti telman pri par nou bann aktivite, nou ti telman distre par bann lezot priyorite. Nou ti telman apele, tiraye, tire, rise par bann irzans ki nou ti panse inportan. Me la, dan sa sitiasion de konfinnman la, Lesegner pe dir nou koumsa, reexaminn, reevalie to bann priyorite e gete ki vreman ki inportan. E la, nou al trouve ki pe donn nou lokazion pou viv sa dimansion orizontal de nou lakrwa la avek nou fami. Koumans redekouver nou fam, nou mari, nou bann zanfan, nou bann paran. Pas letan ansam. La, se le moman de kree vreman seki nou apel quality time e viv la dimansion orizontal de nou lakrwa avek nou bann pros, avek nou bann fami imedia. Me apre, nou viv nou dimansion orizontal avek nou bann konpatriot morisien. Nou ena enn panse spesial, enn lapriyer spesial pou bann dimoun ki kontamine, pou bann dimoun ki finn perdi enn manm zot fami, pou sa nef fami ki finn perdi enn manm de zot fami akoz di Covid-19. Nou viv nou dimansion orizontal par vremem sa sousi ki nou ena pou ki nou bann konpatriot, noumem dabor, nou fami, me osi tou nou bann konpatriot morisien, nou proteze, nou pa propaz lakontaminasion partou. Donk, dan se sans-la, nou gard nou distans sosial, nou respekte lalwa di konfinnman, lalwa di kouvrefe. Nou respekte tou le konsign dizienn ki nou finn gagne e ki touzour ankor pe repete ki nou bizin fer, pou nou kapav evit propaz sa viris-la partou. Nou esey evit lakontaminasion dezot par nou prop iresponsabilite. Devenir responsab dan sa sans-la, se osi enn sign ki nou pe viv plennman ladimansion orizontal de nou lakrwa. Donk, lakrwa, dan se sans-la, li pa vinn enn malediksion. Li pa vinn sinpleman enn sign de soufrans, me li osi enn sign de lamour. An parlan, an pansan avek lakrwa, letan nou asosie li avek lakrwa di Kris, li vinn pou Lekris, c'est le signe de l'amour, le signe de la souffrance, oui, le signe de la passion, oui, le signe de la détresse, oui, mais c'est aussi le signe de notre rédemption, parski se le sign di gran amour ki ena pou nou, ki finn aksepte mor e mor lor enn lakrwa pou nou kapav sov nou. Li finn pran nou kondision, mor lor sa lakrwa-la pou li kapav sov nou. E nou osi, lamanier nou viv nou Vandredi Sin, lamanier nou viv nou lakrwa, li kapav, pa li kapav, me li bizin osi et non selman sign de soufrans e de douler, me li osi sign damour, kot nou ena nou relasion avek Bondie e nou relasion avek lezot. Me Vandredi Sin, ki nou viv sak zour dan nou lavi, se osi lepizod de Simon de Cyrène, enn personaz ki fode pa nou oubliye. Si Simon de Cyrène finn vini pou donn enn koudme pou soulaz Zezi, nou osi nou apele a et Simon de Cyrène, sirtou dan se kontex. Biensir, toulezour, hein, toulezour nou la pou konsol bann dimoun, hein, nou ale, nou al vizit bann malad, amenn enn ti mo de konsolasion, vizit bann prizonie, donn manze bann malere, etsetera, etsetera. Donk, nou soulaz lapenn dezot toulezour. Dan se sans-la, nou viv nou Simon de Cyrène, hein, nou viv nou Vandredi Sin dan se sans-la, preske toulezour. Me la, dan se kontex, dan se kontex spesial de Covid-19, de konfinnman, de kontaminasion, ki manier nou invite a et Simon de Cyrène? E la osi, nou ena enn rol a zwe. Sa bann mesaz ki nou anvoye de konsolasion, dankourazman a bann kamarad ki nou kone pe soufer. Parfwa, nou pran zot nouvel, nou kone nou pa pe trouv zot, me pran zot nouvel, sa se enn ti lankourazman. Nou pe priye, priye pou bann dimoun ki malad, priye pou anpes lakontaminasion, priye pou sa bann fami ki an dey, ki finn perdi enn manb zot fami. E sa, nou pe donn enn koudme sa bann dimoun la sarye zot lakrwa, la, nou Simon de Cyrène osi pou zot. Donk, nou ena tou sort fason, tou sort manier kot nou kapav viv sa laspe d'et Simon de Cyrène pou lezot osi. E fode pa nou oubliye enn zafer, se ki nou lakrwa, ke swa lakrwa de soufrans, ke swa lakrwa damour, nou latitid de Simon de Cyrène pou ede, nou pa tousel. Lekris pe donn nou koudme sa. La osi, li pe vinn ankouraz nou, la osi, li pe mars ar nou, la osi, li pe donn enn koudme, donn nou enn kout zepol pou sarye. Anfet, nou Simon de Cyrène pou lezot, nou Simon de Cyrène pou li, me li osi, li pe fer Simon de Cyrène avek nou, dan enn sans. E kan mo dir nou Simon de Cyrène, mazinn bien ki dan sak dimoun ki pe soufer, se Lekris ki pe soufer. E kan nou ed sa dimoun la, nou pe ed Lekris limem. Donk, dan nou tan de konfinnman, petet nou bizin Simon de Cyrène la, avek nou bann manb de nou fami. Nou kone, nou kone bien, ena pe agase, ena finn koumans plin avek le konfinnman. Anplis la, letan finn ogmante pou al ziska le 4 me, lagasman la li ankor pli gran. E nou pou ena anvi, anvi vremem sorti ale. E la nou bizin soutenir zot, parski zot pe sarye zot lakrwa, zot osi, zot pe viv zot Vandredi Sin. E dan sa Vandredi Sin la, se nou ki Simon de Cyrène pou zot la. E kan nou fer Simon de Cyrène pou zot, se koumsi, kouma Patrik, nou invite a fer le chemin de croix à l'envers. Nou kone dimoun, pe inport zot sitiasion, me zot, nou apel li koumsa, zot fay la, hein? Ki parol nou kapav koz ar zot? Ki zes nou kapav porte pou ki peti a peti zot refer? Parey kouma Patrik inn trouv Zezi refer, letan li fer le chemin en arrière. Petet enn de linvitasion ki nou invite a fer par rapor a nou Vandredi Sin, se dan enn sans avek bann dimoun, letan nou fer Simon de Cyrène avek zot, nou fer le chemin de croix en arrière, setadir nou ed zot sorti dan zot lapenn, dan zot soufrans, pou revinn krint ankor enn fwa. Vwala, nou fer nou refleksion sir le Vandredi Sin, e prosenn rankont, prosenn video ki nou pou koze, nou koz sir le Samedi Saint. Ki manier, ki signifikasion le Samedi saint a pour nous dans la vie de tous les jours et surtout dans le contexte du Covid-19. À bientôt. Pou selwi ki pe swiv Zezi toulezour dan so lavi, ki pe pran so lakrwa pou mars ar li kouma enn vre temwin. Pou selwi ki pe swiv Zezi, pe servi li ziska lafin, pou gagn so rekonpans, enn gran leritaz, wi, enn gran pri. Pous pli divan avek Zezi, galoup so lekours avek Zezi, gard lizie fixe touzour lor Zezi, e pran tou lesouf avek Zezi, amenn to konba avek Zezi, pran to lafors, wi, dan Zezi. Vinker avek Zezi, pou gagn to kouronn kouma Zezi. Pou selwi ki pe swiv Zezi dan so lazwa, dan so soufrans, ki pa per pou proklame so bonn nouvel ar tou bann zom. Pou selwi ki pe swiv Zezi ziska lafin, fer li konfians. Li va tann Papa Bondie dir li, "Bienveni dan mo rwayom." Pous pli divan avek Zezi, galoup to lekours avek Zezi, gard lizie fixe touzour lor Zezi, e pran to lesouf avek Zezi, amenn to konba avek Zezi, pran to lafors, wi, dan Zezi. Vinker avek Zezi, pou gagn to kouronn kouma Zezi. Pou selwi ki Pe swiv Zezi dan so lazwa, dan so soufrans, ki pa per pou proklame so bonn nouvel ar tou bann zom. Pou selwi ki pe swiv Zezi ziska lafin, fer li konfians, li va tann Papa Bondie dir li, "Bienveni dan mo rwayom." Pous pli divan avek Zezi, galoup to lekours avek Zezi, gard lizie fixe touzour lor Zezi, repran to lesouf avek Zezi, amenn to konba avek Zezi, pran to lafors, wi, dan Zezi. Vinker avek Zezi, twa gagn to kouronn kouma Zezi. Vinker avek Zezi, twa gagn to kouronn kouma Zezi.